Цыдып Жамбалов. «Саһан дээрэ бэшэһэн шүлэгүүд». 20 гаран оной үеэр Агын талада ангиин дайсадтай тэмсэжэ байха үедэ уран зохёолшо Жамьян Балданжабон тиихэдэ заахан хүбүүн ябаа. Үбэлэй амаралтада Агаһаа Шандали ябагаар ошожо ябахадаа, «Дүлэтэ сахариг» гэжэ шүлэг саһан дээрэ бэшэжэ зохёоһон юм. Хүдэһэн дэгэлтэй, гуталтай хүбүүхэн харгыгаар алхална. Бамбагар шэнэхэн саһан дээрэ баабгайдал мүрхэн гарана. Харгын утада уйдангүй, халуудашатараа ябагална. Гэнтэ сошоод, эжэлүүнгүй гэдэргээ руугаа адаглана. Арын үндэр дабаанда ангуушадшье ябажа бологшо. Эртэ байын хамбаанда газараа хороон дабшана. Элдэб ангуушад байгша гээд, эдирхэн хүбүүн һанана. Ямаршьеб дуухан гүнгэнөөд ябана, ябана, ябана. Арадаа буунуудые агсаһан хазаар моритон дүтэлнэ. Хүлэрһэн моридынь хабшаһан, хүлзэһэн нюдэдынь сахилна. Агсага, угсага гэлдэшэбэ, аюул тамаһаа айһандал. Үнэн шухар бэшэ, саһан дээрэ үзэгүүд аржыжа байбал. Алхалха бүри үгэнүүд, ангиин тэмсэлэй үгэнүүд. Саһан дээрэ шүлэгүүд, сагаантаниие наадалһан дуунууд. Зэбүүрхэмэ хазаар моритониие зэбэ хуршадал харбана. Барагар нюурнууд доройтоно, барбагар һахалнууд шэшэрнэ. Хүсэе шүлэгшэ хүбүүе, хүдөөдэнь хэрэгынь бүтээе. Тахатай моридынь годогоно, ташуурай эшэнүүд ёдогоно. Саһан дээрэ шүлэгүүд, саһан дээрэ мүрнүүд. Хүсэе шүлэгшэ хүбүүе, хүдөөдэнь хэрэгынь бүтээе. Агаһаа Шандали хүрэтэр агтын түбэрөөн замхаагүй. Саһан дээрэхи мүрнүүд сагаантанда һүүлээшье барюулаагүй. Хамтын байрада бүрүүлхэн харшын лампа носонхой. Агаһаа ерэһэн хүбүүхэн арадтаа дуугаа абаашанхай. Хотон айлаар, нютагуудаар хонгёо дуунууд соностоо. Сагаантан, харшан этигээдүүд шархяа хатаахынь ойртоо. Арһан дэгэлтэй ород хүн ардагар хүбүүнэй гар баряад, «Бэрхэш, – гэжэ хэлэһэн. – Бэлигтэй ябаарай, нүхэр буряад». Мүнөө харанаб тэрэниие, мүнгэтэн һаншагынь сайраа. Саһан дээрэ бэшэһэн шүлэгынь сэдьхэлэймнай оёорто хайлаа.